မီးၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ တၢင်းႁူင်းၵၢၼ်ၼႆႉ သဵင်ႈငိုၼ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵႃႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈသိုဝ်ႉဝႆႉမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈဢၼ်ပဵၼ်တႃႇသၢၼ်ႇသၢၼ်ႇ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈပူၼ်ႉ ဢၼ်ႁူၼ်ၵႂႃႇၼႆႉ ၵူႈၵေႃႉလႆႈတိူဝ်ႉၸႂ် တိူဝ်ႉၸႂ်လႆႈၵၼ်ႁူႉၵၼ်ၼႃႇ ၶႃႈလႆႈၸူမ်းပႄႉၸႂ်။ ဢပ်ႉတဵတ်ႉၵၼ်ဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ၽူႈၼမ်းလၢႆလၢႆၵေႃႉ ၶိုၼ်းမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၶႂ်ႈၶိုၼ်းမိူဝ်းဝူၼ်ႉတူၺ်းၸွမ်းၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈလႆႈဢီႈသင်ၵႂႃႇၽွင်ႈ။ တေႁိုဝ်ႁႂ်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းတေ သင်ဢႃႈ ၵုမ်ႇလူင်းထိူဝ်ႉထိူဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းလႆႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇတူၺ်းသၢႆႉတူၺ်းၶႂႃ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်သၢင်ႈတီႈၼၼ်ႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉလီလီ မၼ်းလႆႈပဵၼ်ၼၼ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉ တူၺ်းလီလီၶႃႈ။ မၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေႃႇၸိၵ်းသေႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ တူၺ်းၶႅပ်းႁၢင်ႈၼႆႉ ၵဝ်လႆႈဢဝ်မၢၵ်ႇၵီႇဝီႇၼႆႉ ၵဝ်ႁၼ်ပဵၼ်ၸမ်ၸမ်ၼႆႉ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈယုမ်ႇဝႃႈ မၼ်းမႅၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈတူၺ်းၼႆႉ မၼ်းလွင်ႈယႂ်ႇၶႃႈၼႃႇၶႃႈ။ တူၺ်းလီလီ ၶႅပ်းႁၢင်ႈမၼ်းႁႂ်ႈၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉတႃႇယဝ်ႉ ၶိုၼ်းႁဵတ်း ယဝ်ႉ ယႃႇပေလၢမ်းလိုမ်းသေႁဵတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၢင်ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတူၺ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းယဝ်ႉႁႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းဢၼ်ၼႆႉ မၢင်မဵဝ်းႁဝ်းဢမ်ႇတႃႇလူဝ်ႇၵႂႃႇသဵင်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈ။ မၢင်မဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢင်မဵဝ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းဢၼ်ၼႆႉ ၵဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းဢၼ်ၼႆႉ ၵဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ယဝ်ႉ မၢႆသၢမ်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၢႆသီႇၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈပၢင်ဢိူၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းပဵၼ်မၢႆသီႇ ဢူဝ်ႈႁူဝ်ႈ ၵွႆၶီႈၶႃႈ ပေႃးတႄႉၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈပၢင်ဢိူၼ်ၶႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈသၢမ်ထုၵ်ႇ မၼ်းတိုၼ်းမီးလွင်ႈတၢင်းႁႂ်ႈပဵၼ်ၵႂႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈၼႂ်းလွင်ႈတၢင်းဢၼ်ပဵၼ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၵေႃႈ ဢၼ်တေႃႇတႃႇထၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ ၶႂ်ႈယူႇထိုင်ဢႃႇယုထႃႇလႂ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ 80 ၶႃႈ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႆႈ 80 ဝႃႈၼႆ မီး SOD ႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႆႈၼႆ ပေႃးဝႃႈ 80 မႃးၼႆ သမ်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈယူႇလႆႈယူႇလွင်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းထဝ်ႈ ယူႇလႆႈယူႇလွင်ႈ 80 ပီ 10 ပီၼႆႉ ပဵၼ်ၽႃႇရႃႉသင်ၶူမ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၽႃႇရႃႉၶွင်လုၵ်ႈလၢၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်ဢီႈသင်ဢႃႇ ပဵၼ်ၽႃႇရႃႉၶွင်ပီႈၼွင်ႉ မၼ်းလႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးၼၼ်ၼႆ ၽႃႇရႃႉၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ဢုပၢတ်ႈၶွင်လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်း ဢုပၢတ်ႈၶွင်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းထႅင်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈယွၼ်းၵိၼ်တူဝ်ဝူင်းၵူၼ်းၵေႃႈ ဢုပၢတ်ႈၶွင်တူဝ်ဝူင်းၵူၼ်းၼေႃႈ၊ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈယွၼ်းၵိၼ်လုၵ်ႈလၢၼ်ၵေႃႈ ဢုပၢတ်ႈၶွင်လုၵ်ႈလၢၼ်။ ပေႃးၼၼ်ၼႆ ဢႃႇယုၶႃႈ 80 ၼႆႉ မၼ်းၵႆႉၵၢၼ်ငိုၼ်း ဢၼ်ပဵၼ်တႃႇႁဝ်းလၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၸမ်ပဵၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်ၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈတေဝူၼ်ႉၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈၵဝ်ဢႃႇယု 80 မႃး ၵဝ်တေႁႂ်ႈလုၵ်ႈလၢၼ်ၵဝ် ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈလဵင်ႉၵဝ် ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈၵဝ်ၵႂႃႇယဝ်ႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်မူႇပဵၼ်ၵႆႇၵႂႃႇယဝ်ႉ မၼ်းဢဝ်ဝႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈ ၵဝ်တေလႆႈ ငိုၼ်းၵၢၼ်ငိုၼ်းငၢႆႈ လႆႈၵႂႃႇႁူမ်ႇလူမ်ႈ။ ပေႃးၼၼ် ၼႂ်းလွင်ႈၵၢၼ်ငိုၼ်းၼႆႉ သမ်ႉမီးဢီႈသင် တွပ်ႇၸူတ်ႇႁဝ်းၼႃႇလႃႇၼႆ ပေႃးမီးငိုၼ်းမႃးဢီႈသင် ဝႆႉယႃႈ တွၼ်ႈၼၼ်ႉ ပေႃးယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်မႃးဝႃႈ ဢဝ် ႁဝ်းႁွမ်ငိုၼ်းမႃးၼၼ်ႉ တွၼ်ႈၼၼ်ႉ တေသိုဝ်ႉၵိၼ်ဢီႈယႃႈမဵတ်ႉဢႃႈ ဝၢၼ်ဢႃႈ ဢီႈယႃႈမဵတ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈလဵၵ်ႉလႄႈ ဢဝ်တွၼ်ႈၼူၵ်ႉပႃႈတႅင်းၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈမီးႁဝ်း ႁႂ်ႈၵိၼ်ၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၼႂ်းႁၢင်ႈႁဝ်းၼႆႉ ၵိၼ် SOD ၼႆႉ တွင်ႈၵိၼ်ယႃႈၶႃႈ ၶုၼ်မေႃဝႃႈ ႁႂ်ႈၵိၼ် 15 ml ဝႃႈၶႃႈၼႆႉ။ ႁိုဝ်ဝႃႈ ဢိတ်း ၽိူဝ်ႇၶုၼ်မေႃဝႃႈ 1 ဝၼ်းၼႆႉၼႄႇ ႁဝ်းမႃးၵိၼ် 40 ml ၼႆၵေႃႈ ႁူႉ ပေႃးၼၼ်လႆႈၵိၼ်ၵွၵ်း မၼ်းပဵၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈ မၼ်းၵိၼ်ယႃႈ မၼ်းၵိၼ်ဝၢၼ်ဝၢၼ်ဢႃႈ။ ၶူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈၵူႈဢၼ်ၶႃႈၼႃႇ ၶူဝ်းၼမ်ႉႁဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇၵိၼ်ယႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၼႂ်းႁဝ်းၼႆႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵိၼ်ယႃႈ ဢိတ်းၼႄႇ ၵႂႃႇၸၢၼ်ႈၵိၼ်ၼႆႉ တေသိုဝ်ႉတၢင်းဢၼ်ၶႃႈ ၵိၼ်ယႃႈ မိူၼ်သေ ၼမ်ႉႁႅင်ႈႁႅင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ယႃႇပေယုမ်ႇၶႃႈ ၵႂႃႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵူၺ်းၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈ ပေႃးဢႃႇယုၶႃႈ 80 ပီမႃး ၶႃႈတေ ဢီႈသင်ၽွင်ႈ ယဝ်ႉထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼႆႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၼမ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈ ၼႆႉ ၵဝ်ၼႆႉႁၵ်ႉၸိူဝ်းၶိုၼ်းၼႃႇ ၵဝ်ၼႆႉႁၵ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆၵေႃႈ မႃးၼမ်ႉမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ တႄႉတႄႉမၼ်းၼႆႉ ၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈဢီႈသင်ဢႃႈ ၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ၼၼ်ႉၵႂႃႇပွင်ႉၵၢႆႇၵၼ်ၼေႃႈ။ ၵဝ်ၼႆႉႁၵ်ႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၵႂႃႇႁၵ်ႉ ၼႆၸိုင်ၼႆႉ ႁၵ်ႉဢဝ်ပွင်ႉၼႃႈၼႆႉၵေႃႈ ႁၵ်ႉလႆႈႁႃႉ လႄႈၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇ ဢႅပ်ႇဢဝ်တၢင်းႁဵတ်းႁႂ်ႈၵေႃႈ ႁၵ်ႉႁႃႉၼႆ မၼ်းတေလႆႈမီးထႅင်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ႁဝ်းႁၵ်ႉသူၼႃႇၵေႃႈတႄႉ ႁၼ်ၼႃႈၵေႃႈ တူၵ်းလႆႈပဵၼ်မေးႁဝ်းလႆႈၼႆႉ ႁၵ်ႉဝႃႈၼႆႉ မၼ်းႁၵ်ႉလႄႈ။ တႄႇဝႃႈ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈမၼ်းၼေႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၼႂ်းႁဝ်းၶႃႈ ၼမ်ႉထိမ်ႈ ၸိူင်ႉၼႆ လွင်ႈၸိူင်ႉၶႃႈလၢတ်ႈမႃးၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်ၶႃႈၶႃႈၼေႃႈ တၢင်ႇဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၶႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးပဵၼ်တီႈၼႂ်းတူဝ်ၶႃႈဢေႃႈၼႆ ၶႃႈၶဝ် ပၢႆးဝူၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းမီးဢၼ်ၽိတ်း မၼ်းမီးဢၼ်ၽိတ်း မၼ်းမီးဢၼ်ထုၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈၶႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၼၼ်ႉ ၼႆၸိုင် ဝူၼ်ႉတူၺ်းၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၽူႈၼမ်းၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ မၼ်းမႆႈၽိတ်း ဢဝ်လူၺ်ႈ လိူၵ်ႈလူၺ်ႈ ၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၽိတ်းၶႃႈ။ ႁဵတ်းလႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ မၼ်းမႅၼ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ႁဵတ်းၵႂႃႇၶႃႈလႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၽိတ်းမႃး ၼႆၸိုင် ၸိူင်ႉၼင်ႇ တွၼ်ႈသွၼ်ၼႆႉ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းၵႂႃႇထႅင်ႈၶႃႈ။ ၼႂ်းဢၼ်ၶႃႈၶဝ် လၢတ်ႈၶႃႈမႃး ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 5 ပီၼႆႉလႄႈၵေႃႈ တေမီးၼႆႉ ယဝ်ႉ မၼ်းတေမီးယိပ်းယွႆႈၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽူႈၼမ်းၶဝ် ၽူႈၼမ်းၵူႈၵေႃႉၶဝ်